Hello guys, kumrígsudung Anju Mili YouTube channel sopé. Sílo arík kanggosukapé gípé émna mane lenna gídung kona na ngo, ngokké bhonti odokké ngokké husband dé giyona gídung. So arík dé moténgé émna gai. Mane moté da ngoluk arík dé gídung émpíla. Odokké finally ngolu arík pítobo, ngoluk arík dopé. Arík ako monané, so oko arík dém kangkapé gídak je odopé pítobo, kato guys, ngoluk arík sém. Guys, mane arík kangkolo gídang émna, séddíko séru bémrusun gídang émna, ami comment ém biyépé, ito moténgé émna ngokké. Oku molokké deko moté ajoko, mane okai mipak tani iraloké paralo oka arík té duna, ajoko ganam bomnam dém thik thak gabbek dak, odokké ami comment bipé démpé, arík dosiné démpé aipé gabbomna gídon émna. So arík sé sin aipé aidung, sílo kangkadung mane jabor íngkapé gínamdo dai ngokké. Odokké sílo arík sém kapana mane sakingém jolai kapé gítoma pinam lagang, aipé mépora arík sé aido. Ajoko léngkan ito ka arík sém. Odokké guys, kapilang kinmang, kindang mane ngokké husband dé, mane ngokké tani dé video léngkansunuma, sehera émpíla bí majoko ruluk tedung. So bí video lo lennuma, aipé isudak. Odokké okom luyé bona arík kíri sém kayémílo. Kapé ipénam ma marang mane esek tani tu. So supak sé arík sé 4 bigha kopé dung, mane odokké aru beleg losin dung. Atér taniné kapé idiko kosto na tu dupangé iba mane kosto majori ré gerbeg yé ru:bo, odokké sister om kato. Arík sé aropé lukap giyémílo, arík sok doying moyémílo. Arík sé sémpé aina dung émna kinmang ai. Aipé aido baru. Odokké oinu arík kíri dé kapé idusong kinma, sé bí mo sulo kangkapé gídung. Arík kíri sé moténa gígíma atéré, émpíla sílo deobar galok ajoko gílenna gídung, bísin lomgamna gínang kuna. Duty lokké deobar na. Émpíla kanggosukapé gídung ai. So nolukké guys, arík kapé kapé ingap dang, arík moné kíri lokké comment do lubisunang, so ngokké arík sé aipé aidung mépodung aropé. Arík mane arík momamílo tu tanié dunggu daggumai aika, apin démpé istu ma renam démpé ménam aika, okai kosto na mona donam dépé iya sura émna marang. Nolu kapé médaksang kinma. So ngo sin ajoko arík sém gígosun kapopé aru ngo ngoluk arík sém nolum léngkanpé. Ésé gíra molo na. Kato guys, sé mur dé, mane sé hima dé sok tolo. Aipé bottara. Mane bohol singém bohol é. Arai singém arai. Ésé ésé go gérna dupai ngo. Sek sek mane arík é sama jingém gaddum sokolo gínang dé, ésé go gerpayé ngo. Odokké guys, donyi si sílo aipé bottara. Ato donyi bí sin oayébo. Owang owang kandubo, donyi sin kagémadubo. To yímdang omaisu gídak, donyi dé bottara gai, odokké oying ajoko nadung. Sokko yímdang marsang oying, arík sokké marsang do dokoyé adak. Supak bulu jarda dona dubo. Odokké guys, ngolukké Majuli sé rah anindubo. Appíngé rah kangkolo gínang dé. So dungko dakko kamamílo ngo gíra dépé gíranang. Ngom comment do binang. Mane sékko sékko rah kangkapé gíyéjika. Dungko dakko kamamílo ngolum okai ngokké ongkolo comment bila ira ngok channel lolo, YouTube channel lolo. So ngolu kolo sin dunai. Alohi hisap pé bona na, odokké kato sé oying nado. Ngo nama, ngok sister sin nabidung kato. Oying nana do. Appíngké aríkké ina dung, ibar kapilun kato guys, éla arík lé kapé okai nadojika. Gatpo kandak bawa ma tu tabdagé boda. Arík lé aipé aibomna dong appíng dé. Sokko amon na sé bíkké. Téngokké ékon íralokké aríké. Sé. Sékké amasong kinma, aipé aidak bíkké arík séngém. Okai dubo tu, donyi owadubo, niyor sin koi dungko ratipua omoi dolo gínangi mae. Supagé niyoré adubo. Sé okko ingam danga sém kolmo, kolmo jaboré émdak. Kangkan ona dung. Insang ona émpíla bomna gídungku bulu. Odokké guys, lambai kagamang, arík si mane, hima dém kanggab langkuma arík si. Odopé tapka nangkum dong mane. Odopé ramda, odopé puldung, odopé, odopé. Élo, élo, élo. Kanggab langkuma hima dé okolo kojika. Odokké guys, ngolu arík sé ajoko léngkan nutto bona nolu. So ngo ludiné ngo tomala aré jabor íngkolo. Mane jabor íngkapé gídang, mane jabor údu do jabor íngkolo gídang ai, odok lédulokké arík sok gíkei kumangai, sílo mane arík sok kangkolo gídung. Amai gabtang kangkubo. Odok majur do sílo oyingko sin nana dung, mane atéro bubu ma hina ari kare no solere oyingko sin nana dung, ado bubu ma oyingko. Odokké guys, sílok video déngém séddíko arai mogé mabo. So ngolu arík kangkolo gíta gabo tui. Oinu arík kírém nolum léngkan lama, homoy sin pímabo, donyi sin kagémabo. Dígín donyi lomna oada. So ngok video dém kané kírídé like binang, share binang, odokké YouTube do subscribe mané kírí subscribe binang, odokké ngokké Facebook page do sin ngokké video dém kabinang. Odokké appíngé aya binang, next video do aku ríksu ko. Bye bye.